O wi haala, o ƴami, deerɗiraawo meeɗen, ko woni hadisu mutawatir. Hadisu mutawatir, ɓe ɗon kokka, woodi hadiseji feere mutawatir lafzan wa ma'nan. Ɗo man ɗo kanjum kam ɗum pamarum. Bana annabijo men wi: "Man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar." Ɗo hadisul mutawatir ɓe mbi'ata. Jur pilli ngol, ɓe pat ɓe pillori ngol be lafzu man gootel. To en ndaari bo en tawa hadise man dow ngol dammugal. Amma hadiseji mutawatir, walaa goɗɗo on fewnata ɗum, sey goɗɗo on laatiiɗo noy pamɗa-hakkiloojo. Walla bo goɗɗo man ɗo laatake dundarajo. Ngaɗen bana annabijo men sallallahu alayhi wa sallama wari o nasti juulurde, o woowno nane woodi tuggere haa juulurde man, o ɗon daro, o ɗon hutba haro maare. Har ɗo man ɗo, sey ɓe ngaɗani mo mimbar. Ɓe ngaɗani mo mimbar, jotta kam haa o wara o wa'o mimbar go. Nde o wari o yaali tuggere go, o saali, o yehi haa o daro haa mimbar, ɓe nani yo tuggere go nde ɗon woya. Kala ko woni nder juulurde man fuu nani tuggere ɗon woya. Annabijo men sallallahu alayhi wa sallam sey nde lorti wari meemi nde ni, nde de'iti. Ngam laataago ko nde nananno zikri to annabijo wa'ake dow maare hutbanno go. Jotta annabijo eggi nde, ɗon yaha haa daro dow mimbar. Yimɓe noye ndaari? Yimɓe teemeɗɗe. Jum'aare meeɗen ɗo, yimɓe noy, feere waɗan yimɓe 1000. To huunde on waɗi haa jum'aare ɗo, ko moye jalɗirɗo fuu na laaran. Non non, on paami yam du? Ɗo huunde man ɗo, ɓe mbi'a nde wari be tawatur. Ngaɗen le bana naange seekiiɗo. Naange seekiiɗo ɗum huunde anndaande. Sahabu'en fuu ngi'i, yimɓe fuu ngi'i. Banni man deydey no ɗum woni. E non hadisul mutawatir ɗo, ɗum mara limgal baakin yimɓe 70, 60 walla 100 pilli hadise man. O wolwani ngol, o wolwi yimɓe bo feere, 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 feere. Ɗo ɓe mbi'a hadise man ɗo, hadise mutawatir. To hadisewol man, to ngol laatake ngol mutawatir bo, to hadise laatake mutawatir bo, haa moodiɓɓe hadise kam ɗum hadisewol cahingol. Ɗum woni hadise, ngam yimɓe jur pilli ngol. Deydey limgal, deydey ko riiwata ɓiɓɓe Aadama pewna hadise man, kanjum woni hadise mutawatir. Woodi ko ɓe mbi'ata hadise ahad. Hadise ahad bo ɗum mari yo, wato kanjum bo ɗum mari geɓe muuɗum. Woodi hadisun aziz, ni man ɗon woni haa ton. Woodi hadisun mashhur, ɗo man fuu ɗon. Ɗo kam pat, sey to goɗɗo janngi anndal hadise man ɗo, tawa nani. Ngol ɗo ɓe mbi'a goɗɗo gooto filli ɗum. Wato, je limtuɗen ɗo kam pat ɗum hadisun garib ɓe mbi'ata ɗum. Hadise ahad, aziz, mashhur, ɗo kam fuu nder ɗume ɗum woni? Nder ahad ɗum woni. Ndaa ni on. Allah foondu en, faamnu en kadi. Kanjum bo sey to goɗɗo yi janngi mustalahul hadis, ton man tawata ɗon man. Ndaa ni deydey no ɗum woni. Allahu ta'ala a'lam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Deerɗiraawo meeɗen wi'i yo goɗɗo on, bana i'tikaf ɓe ngaɗata sappo ragareejo ɗo, goɗɗo on o yiɗi o nasta, amma o walaa daliila no o waɗata. I'tikaf ɗo naa ɗum huunde farulla. Kanjum kam to goɗɗo mari baawɗe, to goɗɗo mari baawɗe, o wara o waɗa. To o tawi yo kanko man o walaa baawɗe, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Jawmiraawo deftintaa ɓii Aadama sinaa deydey ko o waawata. Amma to goɗɗo on laatake o ɗon mari, o waɗa. To o walaa bo, Allah anndi anniya maako. Allah anndi yo to o woodino ɗo o waɗan. Ɗo man ɗo, Jawmiraawo warjoto mo dow anniya maako ɗo. Ngaɗen le goɗɗo on, o woowi yummaago naafa, jemma tum o yummotono o naafa. Tum jemma o ɗon ummoto o naafa. Amma hannde ndaa o nyawi. To o nyawi ɗo, Jawmiraawo umra ɓe mbinndana mo, to naa ngam o nyawno, o daroto o naafa man ɗo. Walla bo nyande feere o waalake nii non, o anndaa o weetori. Naa o be anniya maako kam? To daliila anniya maako ɗo, o binndanteeɗo mbarjaari. Ni man deydey no ɗum woni. O ni on. To goɗɗo on o ɗon mari anniya, amma o heɓaay. A nanaay annabijo men sallallahu alayhi wa sallam o wi, ko moye to nufake huunde, o huuwaay nde, kuugal boongal, Jawmiraawo umra ɓe mbinndana mo mbarjaari gootel. To o nufake nde, o huuwi nde, ɗum ɗon winndana mo mbarjaari 10 haa yaago 700. E to o nufake huunde hallunde, o huuwaay nde, to o huuwaay bo ngam Allah dey, haa o nufakeno bana haa o njeena, amma o hultori Allah, o njeenaay man. Jawmiraawo ngam ndella o huli Allah, o acci ɗo, Allah wi'a ɓe mbinndana mo boongal. Ngam laataago maako acca ngam Allah ɗo bo, kanjum bo ɗum warti bana noy? Bana dewal non. O ni on. Amma to o nufake nde, o huuwi nde, nden ɓe mbinndana mo noy? Gootel. Gootel man bo ɗon reena mo, to o tuubi, kanjum man bo noy? Ɓe mbilana mo. Ngi'en moƴƴere Allah. Allah kam o enɗuɗo. Ni man deydey no woni. Allah ni foondu en, waawnu en bo. Ni, bisimilla. Masala. Na'am, Allah hokkejo. Na'am, goɗɗo wari. Na'am. Oho. Non. Yowwa. En nani ƴamol deerɗiraawo meeɗen, goɗɗo on wari juulurde, ɓe ndaɗi mo darnde. Nde ɓe ndaɗi mo darnde go, o wari o jooɗake. Liman, en anndi liman heɓi darɗe ɗiɗi jooɗoto taho, be yimɓe wonduɓe be muum fuu. Goɗɗo bo wari heɓi darnde woore, kanjum man ɗo tahoto na tahataako? Goɗɗo tahoto. Ngam to a wari a tokkake liman, annabijo konngol maako wi: "Ju'ilal imamu li yu'tamma bihi." Ɓe ngaɗi liman ngam ɓe ngemba mo. Doole meɗen, kala ko o waɗata bo fuu, doole sey goɗɗo waɗa. Ni on woni. Kanjum waɗi to goɗɗo wari juulurde, bandiraaɓe, o wari o tawi liman ɗo sujidi, ta o daro o wi'a yo o ɗon reena, sey to liman man ɓaŋtake, wari tawi mo, o ɗo dari reena ɗum haa o ɓaŋta. No tawɗa position a tawi, annabiijo men sallallahu alaihi wasallam wi, deydey no a tawi, wato position liman fuu, nastu non. O wi to goɗɗo wari tawi liman ɗo dow yaake, goɗɗo nasta yaake man. To a tawi mo o ɗo nangi koppi ma, nangu non. A tawi mo o ɗo sujidi ma, sujidi non. Ta dara mbi'a yo, a'a, jotta ka nde o sujidi woore, o jotake, o sujidi ɗiɗaɓre ka, accu min kam mi dara haa to o ƴummake, o tawa yam mi habbira. Ɗo kam ta goɗɗo waɗa. To goɗɗo wari tawi, a wari juulurde, a tawi liman ɗon a position, an kam ko a waɗata ka fuu, an kam yaha tawoy mo no o woni fuu. To a yiɗi ni an kam, ko a ɗo yaha nin non, o ɗo ƴummo, a ƴummodo ma be maako man, on dilla kadi. Wala goɗɗo feere. Amma ta mbi'a yo, a ɗo dari mbi'a yo haa to o waɗi action ɗo o timmini, min mi tokko mo. Na ɗo kam liman efti. Deydey kala to goɗɗo ɗon har ɓaawo liman, kala ayibe on seɗɗa an goɗɗo yi'ata yi ɗo ka fuu liman efti, dalila darja a ɗon ɓaawo liman ɗo. Ngi'en le to mangariba. Mangariba a wari a tawi darnde ragarere. Na ɗum darɗe tati, jolɗe bo tati. Ngi'en le no ɗum wayi, no goɗɗo wi'ata haa hoore muuɗum: Est-ce que woodi sujidere woni dow ma? Wala. E to ɗo bo nin non ɗum woni. Ɓii Aadama yo, a wari, a heɓi darnde woore. To liman man ɗo o tahake, o silmini, doole fahin ƴummoɗa, ngadda woore. Woore go jooɗoɗa, fahin tahoɗa. Fahin ƴummoɗa, ngadda wonde feere. Darɗe tati, tahuyeeji bo noy? Tati. Yo pat bo liman man jum ɗo, dalila a ɗon haa ɓaawo maako ɗo, o efti ɗo nonnon. Ɗo man bo, ngam a tahi man ɗo, ɗo man o efti. Kanjum to goɗɗo ɗon ɓaawo liman kam, ko liman ko waɗata fuu doole a tokko ɗum. Ngam annabiijo wi, "Ju'ilal imamu li yu'tamma bihi." Ɓe ngaɗi liman ɗo ngam a yimba mo. Kala ko waɗata fuu, an bo a waɗa be maako. Ni on. Wala wiigo o ɗo waɗa, an bo a ɗo jooɗi non kam, wala. Ni on to Allah mum. Allahu ta'ala a'lam. Ni on woni. Bisimilla. Na'am. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. En nani, en faami. Deerɗiraawo meɗen ƴami, o wi doole on to goɗɗo hiri ɗo, sey sujida baada walla sujida qabla na? To juulde farilla kam, doole to goɗɗo hiri, sey o sujida baada walla qabla. Baada ɗo, to goɗɗo ɓesdi juulde, ɗo man ɗo, o sujida ɗume? O sujida baada. Amma to o huunde ɗi, wato man yo, to o usti juulde, o sujida noy? Qabla. Ustugo juulde ɗo bana noy ɗum wardata? Goɗɗo on juulde ɓe mbanginanno, bana mangariba, a wari a sirrake. Wangingo be sirrago kam, toy ɓuri? Wangingo ɓuri. E nden kam to a sirrake haa darɗe ɗiɗi arane ɗo, goɗɗo sirrake ko darnde woore, doole qabla nangi mo. Qabla ɗo jototo deydey jonde man, ngam o acci sunnawol gootol cemmbiɗngol ɗo man ɗo doole. Walla bo goɗɗo on o ɗo juula, juulde on laatiinde farilla bana en juulata ɗo jotta asiri. En ɗon juula, liman juuli darɗe ɗiɗi, o leke haa o joto, o taho, o ƴummake, o darake, o timmini mo darnde. To o timminaay darnde ka, o joto. O waɗi ni haa o ƴummo, o sendiraay be lesdi, o joto. To o jotake, wala bo sujidere won dow maako. O taho tan, o ƴummo, o wadda darɗe ɗiɗi, ɓaawo ɗon o taho, o silmina, haala timmi. Amma to timmi, na'am. To mbi'ɗen bandiraaɓe, e to laatake kanko man ɗo, o juuli darɗe ɗiɗi, o sendiri be juuɗe maako e koppi maako fuu sendiri be lesdi, ɗo man ɗo, tata o lorto, kanjum ɓurata wooɗgo. O continue non. Ngam ko waɗi, to timmi a darake ɗo, kañum kam a ɗon haa farilla ngonɗa. To a jooɗake haa lesdi bo, jonde jooɗatonoɗa ɗo, ɗum sunna. Jonde man ɗum sunna, tahuye man bo ɗum sunna. To farilla be sunna kam, ɗume ɓuri sembe? Farilla ɓuri. Kanjum waɗi to goɗɗo on, to liman on, o sendiri be lesdi, o darake ɓaawo darɗe ɗiɗi, ko on ngaɗi subhanallahi ɗo ngam on pinditina mo tan, amma na je haa o warta o lorto o jooɗo. Ngam bana haa Shafi'iyya kam ɓe mbi to o lortake ma juulde man wonnake. Amma Maalikinko'en ɗon mbi'a to o lortake man ɗo, o waɗaay deydey no haani, o ɓesdi juulde, o taho, o loro wadda darɗe ɗiɗi, ɓaawo ɗon o sujida baada, ngam o ɓesdi juulde. Ngi'en le o ƴummino, o dari, ɓaawo ɗo lorti o jippi. To ko woni kam, to goɗɗo on o anndi kam, to o juuli darɗe ɗiɗi, ɓaawo darɗe ɗiɗi ɗo go haa o jooɗo o taho, o yejjiti, o ƴummake, o sendiri be lesdi, to, o continue tan, o juula darɗe nayi fuu tokkindirɗe. To o timmini, o sujida sujideeje ɗiɗi, ngam sunnaaji ɗiɗi o acci. Ngam jonde ɗo ɗum sunna, e tahaago tahuye man bo ɗum sunna. Sunnaaji ɗiɗi o acci ɗo, huunde ɗo sujidere man he'ani mo deydey ni man ɗo. Ɗo man deydey non. O sujida kay, o sujida qabla. Qabla o sujidata. Ko waɗi ɗo, ngam daliila o ustu juulde, na noy, na o ɓesdu, o ustu. Ɗo man ɗo ɗume, ngam o acci noy? Jonde, o acci bo huunde ɗo. O usti sunnaaji ɗiɗi, qabla o sujidata. E to laatake, ngi'en goɗɗo on, o juulanno darɗe nayi. O annda o juuli darɗe joyi. Ɗo bo no woni? Ɗo bo o sujida baada. Malla ma o fuɗɗi, e noy to o ɗo juula darnde jowaɓre man ɗo, wartani mo o ɓesdi? To, wala timmitingo. Ko nde o siftori fuu doole sey o warta non. Ngam je o ɓesdata ɗo je moy? Juulde je Allah kam timmi. Bo to ko o nanguno ɗo koppi, jotta kam turtago kam wala haaje. En paamani yam du? Walla ko o ɗo sujidi, o sujidino woore, ɗiɗaɓre man ɗo walaa haaje. Yo a ɓesdi non fahin jotta, fahin ɓesdugo feere a ɓesdata. Naane kam a anndaa a waɗi, e jotta bo. Kanjum waɗi, en paami? Deydey no o woni fuu, o warta non man, o sujida noy? O sujida baada. Amma woodi wakkatiyel, ngaɗen goɗɗo on haa juulde woore, o ɓesdi, o usti. Ngaɗen haa darnde arande o ɗo juula ɗo, o anndaa o janngi jiido tan, o janngaay suurawol. Ngam janngugo suurawol ɗo ɗum sunna. Daranaago ngol bo ɗum sunna. Sunnaaji man laatake ɗiɗi. Amma nde o wari go ɗo kam o ɗo waati non, jotta kam sey o sujida qabla. Ngam daliila darnde maako arande ko ɗiɗaɓre ɗo jiido tan o janngi, o waddaayi ɗume? O waddaayi suurawol. To jotta kam o wari haa o juulata go bo, o juuli darɗe bo noy? Darɗe ngaɗi jowi. No o waɗata? Juulde woore heɓi mo ɗiɗi fuu. Ndaa qabla ɗon, ndaa jotta bo baada bo wari. Ɗume o waɗata? Nden kam o sujida qabla. Ko ndey to huunde heɓi goɗɗo, jotta kam ndaa qabla, ndaa baada, jotta kam qabla. Yugallabu jaanibun naqsi ala jaanibi ziyaada. Ko ndey to ndaa ustugo kam, ɓesdugo kam haala mum waati. Irin man waɗan a juuli be liman. Liman on juuli, baada nanngi ɗum. An bo liman daɗeno, ko darɗe ɗiɗi, walla ko samma darɗe tati. Har ɗo man ɗo liman kam kañum ko kañum silmini. Naa doole to o silmini, an kam a waddan darɗe luttuɗe e dow ma. Jotta kam to a juulino, a timmini, nde liman ma sujidi baada ɗo, doole an bo a sujidanno baada. Sey nden go a ɗo juula go, an bo qabla heɓi ma. Jotta kam haala baada liman kam waati. Ngara a sujida qabla. Qabla je woni hono mbiimi en, ko ndey to qabla be baada wari ɗo, qabla on ɓe kuuwanta, haala baada kam noy mbiirgen ɗum haa bolwe naane bolwi ɗo. Mbiimi en yo, ngam ƴamol deerɗiraawo meeɗen. O wii kala nde goɗɗo hiri kam fuu, o doole sujida na? Mbiiɗen o to ɗum farilla kam doole o sujida, walla qabla, walla bo noy baada. O, ɗo man ɗo kam doole ni man, sey o huundeɗa. Amma haa naafila ɗo, woodi kuuje goɗɗe feere cujidanteeɗe, woodi sujidantaako. To huunde man ɗo laatake sembiɗnde masin, ɗo kam doole noy? Sey o sujida. Amma to huunde man, to nde sembiɗaay, walaa sujiditgo. Kanjum to en ɗon juula ɓaawo naafila, ɓaawo liman, feere ɗo to ɓe kiri, a yi'aay liman man sujidi ɗo, taata ɗum sakle. Oho, banni man ɗo man. Ngam woodi kuujeeji to laatake huunde man ɗo, nde walaa sembe masin fuu, ɗum sujidantaake. Yo, goɗɗo on to ɓesdi sujideeje na? Na'am, to o ɓeddi juulde, o sujida baada. O ɗiɗi o sujidita. O habbira, o huundeɗa. O habbira fahin, to o jooɗo, fahin o habbira, o sujida, o habbira, o jooɗo. Jotta kam gootel moodiɓɓe luurri. Haala baada be qabla ɗo, ɗum huunde on nde moodiɓɓe ɗon luurri her man. Nder moodiɓɓe woodi goɗɗo feere wi'o kañum kam qabla tan, kañum tan sujidirte. Kala nde ko bonnuɗa fuu qabla. Woodi nder moodiɓɓe woɗɓe feere mbi'o kay, ko cujidiɗa fuu baada tan. Ɗon nder wiiɓe non. Woodi woɗɓe feere mbi'o a'a, bana imam masaba Malikiya. To a usti ma, a sujida qabla. To a ɓesdi ma, a sujida baada. Ɗo ɗum konngol masaba Imam Malikiya. Amma kanka man on ɓurata huundeɗugo. Masaba Ahmad ibn Hanbal deydey no waɗi. Kala e Annabiijo men sujidi baada fuu, a sujida baada. E o sujidi qabla fuu, a sujida qabla. E babal on huunde heɓi ma, Annabiijo a tawaay irin man bo fuu, sujidir qabla. Kanko kam haa maako ndaa ni o woni. Walaa ni. E ko waɗi Imam Maliki bo laari, kañum bo o laari haa kuujeeji Annabiijo sujidi ɗo. Je o sujidi baada baada ma, a tawa o ɓesdi. Je o sujidi qabla qabla bo, a tawa yo noy? Je o sujidi qabla qabla ma, a tawa o usti. E to nden kam kanko o dilli, o waɗi, kanko o waɗi mathématique maako war ɗon man ɗo. O wii to, ndaa ɗo ma ni, ɗo bo ni, o hokki, kanko kam o waɗi qa'ida. O, woɗɓe feere bo hokkaay qa'ida. Woodi gootel bo ɗon haa maajum fahin, haala tahaago. To goɗɗo a sujidi ɗo kam, to a sujidi non tan a silmina na, walla to a sujidi sey a wartira tahiyye? Ɗo bo moodiɓɓe luurri dow man. Amma ko ɓuri tabbitirgo kam, ngam kala hadiiseeji garɗi ɓurnal fuu, Annabiijo sujidi, silmini, sujidi, silmini, sujidi, silmini. Woodi hadiisewol wari, o sujidi, o tahi, o silmini, amma ngol gootol, naa a yii ngol tampungol bo, walaa huunde ɗo. Kanjum waɗi yo, a yi'a woɗɓe feere ɗo, to ɓe cujidi man non ni, ɓe ngaɗa assalamu alaykum. Taa ɗum sakla goɗɗo. O ni on, o ni. Ngam Hanabilanko'en kam, to ɓe cujidi Allahu akbar ni, ɓe njooɗake ni Allahu akbar ɗo, assalamu alaykum, ɓaawo ɗon tan. O, ni man on ɗum woni. Walaa goɗɗum feere, ɗum walaa luural her maajum, deydey ko saklata ɓiɓɓe Aadama. To goɗɗo to sujidi, to tahake ma, en anndi ɗo, masaba Malikiya, ɗiɗi fuu ɓe mbolwan ɓerɗo. A sujidi to, a tahaaki, a silmina, ɓe mbolwan ɓe. A'a, a sujidi to, a sujidi sey tahoɗa cilmina, ɗo man fuu ɗum ngadda ɗum. Ni man deydey, oho. Bana non. O, pat gootel on, ni on deydey no woni. O, ni on. O, ni. Allahu ta'ala a'lam. Bismillah. Na'am, bismillah. Na'am. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. O, ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wii to goɗɗo on juuli, sey ɓaawo ɗo waɗi yo, o waɗi, o juuli safay be witri. Foti o ƴummo o naafa na, walla o fotaayi? Oho, ko ɓurata, goɗɗo on to o waawi, o waawan ƴummaago jemma, ɗo kam to o sakkitorake witri ɓuran. Amma to laatake o huli, waawan dagoto o juula ma safay maako be witri maako, to Allah ƴummini mo jemma bo, hatta goɗɗum feere o naafa. Amma ko ɓurata, ngam gootel nder ɗiɗi, to laatake goɗɗo on a anndi yo a ƴummataako jemma, waawan a wari nastugo ɗo, naafa deydey ko marɗa haaje naafugo fuu, cakkitoroɗa witri, mbaaloɗa. Non man ɗo, non man waɗa. E to goɗɗo on anndi o finan ɗo bo, o sabbitira naafilaaje maako be witri maako fuu haa ragare jemma. E to laatake fototiri goɗɗo man o naafi avant be witri maako fuu, ɓaawo ɗon jemma o fini, o yiɗi naafugo, o naafan, walaa goɗɗum feere, walaa ko haɗa. Pamani yam du, gotel tan woni waɗatako. Woodi wi'anɓe yo, nde o waɗi no witiri fahin o wadda woore. O jooɗo taw o silminatoɗo, o wartiri ɗum shaf'i. Ɗo kam haala mere, ka kam non kam ɗo ka wala, ɗum konngol tampungol. Ngol bi'angol, amma ngol wala jonde sam, wala nokkure sam. Modiɓɓe tampini ngol ha gaɗa tampere. Aw, en paami? Ni on deydey no ɗum woni. Allah ni fondu en kadi. Ngam naafila jemma kam nane ma ɗiɗi, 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 ɗiɗi. O, ni on. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, nder am en andi kujeji man kam, to aɗon nana kasetji feere, kujeji mallum'en yahanɓe gal ladde ɗo, kujeji feere ɗi ɓe mbi'ata ɗo, na sey mbi'en Allah hoynu. Goɗɗo feere kam, to a nani, a pukarajo kam ma ha mbi'a yo, to goɗɗo on man o andi banni o ɗon waɗa kam, kanjum ma be zunuba. Ngam haalaji feere feere, hadiseji mawdu pewanaɗi annabijo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo on wara daro noy, ira o ɗon wolwa furta gite mere non, wi'a on ni, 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 ha iri wi'oɓe, to ɓiɗɗo debbo, to hayli ha saare ma ni, goɗɗo man kam julde mako fu jaɓatake, watta ɗo. Ɗo ɗum haalaji ɗiyeji ɗo? Na'am. E noy e to ɓingel man ɗo ngel wala hakkilo, walla bo ngel duppungel, o wari ha o hayli, no ngaɗan? Walla bo o heɓayi gorko, min yahata mi yaha mi tefa worɓe be sembe nin non? O heɓayi geɗaljo mako, Allah hoddirayi bo na? Haalaji to ɓe ɗon mbolwa goɗɗi feere ɗo, ko ka paamata. Kasetji feere nanete mallum'en ladde ɗo, kamɓe man. E kanji bo yimɓe ɓurata margo haaje. Yimɓe taynan ɓe, yimɓe ɓernde, wi'a yo goɗɗo fuu nastata aljanna sam. Debbo ma to yehi nyeɗi ndiyam ɗo, an kam ni, ni, to wayne waɗi ni, ni, ni ma, ca, ca, ca. Mallum'en man mi yiɗa ƴewnago inɗe maɓɓe cur, tagu andi. Amma wala ko wolde wiigo inɗe maɓɓe, wala ko nafata. Ɓeɗo kam na ɗum hunde ɗo. Goɗɗo man ɗum jangayi. Ɗum wara bo ɗum daro non. Kala ko wari har hoore maɓɓe fu ɓe mbolwan tan. Kala ko wari har hoore fu. Nane ma objectif mako ɗo o yi wuro, o yehi ton man ɗo ngam ha o heɓa ɗume, o heɓa to o ɗon dilla ɓe ngokka mo nogasre, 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 ɓe moftana mo, o ƴummo o nanga o dilla. Ni on certainement, o, ni on. Ɗo man on ɗum woni. E non non kujeji man bo, ko tafsiruji majum ha ladde ɗo, banni, ɓe njaha ɓe tawa yo goɗɗo feere kam, pukaraku man wala sam, ko hani jangego man fu o jangayi, wala ko andi, o wari nde o tawi, ɓe mbi nokku modante. A wari a tawi ha nokkure ko wala ɓuranɗo ma, an ɓurata, an bo sembe itoɗa, perloɗa, ngaɗa an bo hendu ma. Na wala ga bo, na gongal, a ferlo tan, ko moye to nokkure man an timtini, an woni modibbo. O, en andi wala hunde, andal ngal ɗo goɗɗo no o yottori fu, to o wari o tawi ɓuranɗo mo dole, kanko bo sey o fo, haala mako kanko ha ɗo haaɗi, kanko hande kam o pukarajo. Ni on ɗum woni, andal kam fawqa kulli zi ilmin alimun. Kala jawmu andal fu woodi ɓuranɗo ɗum, ni on Allah waɗi. Ngam Allah on wi, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Wa qul rabbi zidni ilma." O, wala ko ngokkaɗon faago e andal, sey seɗɗa. Wi, Allah am ɓesdam andal. Ni on ɗum woni. E to goɗɗo on a yi mo o ɗon ƴukkino, o waɗi o yottake kam, nden kam kanko o jahilijo. Ɓe mbi faandu sokru kayru ndun sonƴata. Larle, a yi a soodi barmel ɗo, wala ndiyam, to aɗon yerɓa ɗo noy? Bojom, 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 bojom. E toy to hen ndu heewi ndiyam bo? Tik, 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 ni waɗata. To a yi goɗɗo o ɗon ƴukkino, o waɗa ni, o holla ni, o uppa, mere ni non. Ko o pukarajo, andu, wala e o yotti. O andal kam, nyande a ɗon yaha ɗaɓɓugo ngal ni, a ɗon yaha famgo, a anda bo. O, a ɓurta ni, aɗo faama, asey wala ko ando. Ngam goɗɗo ɗo ɗon mari niveauji. Nane ngara njoɗoɗa ha njanga, aɗon waɗi a anda. To a wari a fuɗɗi famgo, ngara mbi'a yo, ɓernde aɗo njaha njanga mallum dey, a wurto aɗo huuca, aɗo huɗa, kay mallum ɗo kam ni ni, anna an kam a yottake haaje, an fu jotta kam a andi, bana dey ko waɗata ɗo a wawan waɗgo. Njottoɗa, njottoɗa, tawa caloɗa, to a salake ɗon ɗo paama, asey wala ko pamɗa. A faman bo wala ko pamɗa ha darngal woni. Ni on deydey. Moy ha duniya ɗo wi'ata yo andal he'i ɗum? Kujeji ɗi limtenten ɗo, kanji ɗi caftata, ɗi pat maji. Pamani yam du, ɓi Adama yitere ɗo saftata largo. Lesdi saftata ndiyam. En paami non, non non e andal bo saftatake, ni on deydey no ɗum woni. Goɗɗo to a andi no anduɗa fu, laawol gotol anduɗa har ande. Ande jur, goɗɗo feere anda. Goɗɗo feere waɗa hunde ni ngeloɗa, min bo ɗo bo lattole mi andi. No ngaɗata? Jango nga a jangi ɗum bo goɗɗo feere bo a yiɗi ha anda. To andal kam wala e ngal haaɗi. O, ɗum maayo ngo wala ɗume, ngo wala fomonde. Ni on, ɓi Adama, to woodi ko Allah hokki mo ɗo, o yettira Allah dow majum. Ta bo ta o ƴukkinoro ɗum, moƴƴere Allah. Jawmiraawo moƴƴi dow maako. Ni on deydey no woni. Allah ni fondu en, famnu en bo. Ni on deydey no ɗum woni. Na'am, bisimilla. Na'am. Na'am. Yo, bana en jangino ha nda liman wari, jotta kam, ɗo kam ranti sey noy, sey jango to Allah waɗi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.